Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm kơ lu năr nhen thoi hơmơl găm klơ̆p gom jơhngơ̆m lu bơ̆n. Dôm kơ lu măng mu trăp trĭn pă đei 'bôh hơmĕng tŏ sĕt hloi. Kơplah hăt kơ hiơ̆k pơngơ̆t păng mơ̆ng kơtơ̆ng tơdrong kơnê̆ jăp jang kơ anih, rŏ lăng lăm lu bơ̆n kư̆m đei đêl jet kơdih: Thoi yơ gơh đei arih hiôk yua kơ tăp dăr kơ bơ̆n tă tơ tơdrong kơnê̆ ngăl? Rŏ lăng buăl tơchĕng khan kơdih ưh kơ đei gơh pơm kiơ. Mă lei Kră Yang gơh pơm, păng Sư gô pơchrang hơdah ăn kơ lu bơhngol oei wơl jrok lăm hơmơl găm tơdrip tơdrăp. Năr 'nâu, năr 23 khei 9, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dana Lovelady, kơ̆l 'bai Pơchrang dơ̆ng hơdah lăm jơhngơ̆m buăl. Đei lah sơ̆ buăl tơ'bơ̆p minh 'nu bơngai hiôk chơt ngăl hloi lăm tơdrong arih sư. Sư đei tơdrong arih ngăl kơ hiơ̆k hiôk hơyă, jơhngơ̆m đon tơchĕng ngăl tơ lăm tơdrong 'lơ̆ng. Nhen thoi teh đak 'nâu 'lơ̆ng rŏ dêh, păng ưh kơ đei tơdrong kiơ wă hiơ̆k pơngơ̆t. Buăl 'bôh hơyă dêh kơ tơdrong arih thoi noh, kư̆m truh tơ đei klai gar tŏ sĕt. Mă lei buăl ưh kơ jet kơdih, yua kơ kiơ lu sư gơh đei thoi noh kih? Henri Nouwen đei chih, dôm lu bơngai oei pơma gah măt 'năr mă khan oei yak năm tơ ala hơmơl găm noh jơ̆ tơm kơ tơdrong kăl kơ chang hơmĕng jơ̆ lu bơngai 'lơ̆ng rơgoh tơpă lăm chăl arih lu bơ̆n. Đon tơchĕng sư kăl kơ pơwao tơpă, yua kơ pơlong tơchĕng lăng, prăt năr tơtok tơtăm, ưh pă hơmĕng, dah tơchĕng pơwao kơ tôm tơdrong kơnê̆, mă ưh kơ đei tơgŭm lu bơ̆n 'net 'biơ̆ hloi. Kư̆m ưh kơ đei hơmĕng tŏ sĕt hloi kơ tơdrong arih tơ anăp. Mă lei pơma tơpă, tơdah ưh kơ đei tơdrong sơngon wă pơlung dih băl, lu bơ̆n mơn kơ ưh kơ tam mă tôm mah. Păng lu bơ̆n kư̆m băt bơnê kơ lu bơngai bu mơ̆ng păng drơ̆ng pŭ iŏk hơdai. Lei na pơm liơ wă kơ lu bơ̆n tơplih 'biơ̆ tŏ sĕt, pơlong lăng arih hiôk nhen thoi dôm lu bơngai lah sơ̆ kư̆m chơt hiôk tơ i? Bu mă ưh kơ 'maih wă kơ đei hơdah pơchrang, wă kơ soh chông ming jơhngơ̆m, wă kơ đei jơhngơ̆m yak năm dơ̆ng lăm trong pơjei băl? Athei năm tơ Tơ'ngla pơgơ̆r, Sư jơ̆ Tơ'ngla 'maih wă ăn tơdrong 'lơ̆ng rŏ kơ buăl păng lu bơngai mă buăl 'mêm. Kăl kơ buăl achăng lê̆ 'mơ̆i dôm tơdrong jang hrăt hrot rim năr, 'măn minh 'bar phŭt bơnê kơ Kră Yang yua kơ đei dôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ, na buăl gô 'bôh plĕnh ưh kơ đei hơmơl găm thoi noh. Kră Yang lăp đon kơplah kơtơ̆ng buăl roi gah dôm tơdrong buăl chơt hiôk, dôm tơdrong iĕ đĕch. Kră Yang pơm kơ buăl tơplih tơdrong arih năm tơdrong 'lơ̆ng, lei na 'nĕ kơ mơlâu pơma dơnuh hăm Kră Yang hŏ. Athei gơnang kơ Kră Yang, tơgŭm buăl đei jơhngơ̆m pran gô tơ'bơ̆p dôm tơdrong pơm kơ buăl gô ngĭl ngŭl, pơm kơ buăl gô ôr jet: Kră Yang hăm oei tơ noh ưh? Băt kơ kiơ, buăl gô mơn 'bôh Kră Yang oei 'bơ̆t jeng buăl, Sư oei chang gô wă chông anhăk buăl yak năm tơ trong 'nao. Sư gô chŭt lê̆ dôm kơ hơmơl thoi kơ tŭk lăm jơhngơ̆m buăl, wă kơ buăl 'bôh Sư rơđah hloh. Mă tơpă, hlôi đơ̆ng năr kơnê̆ ưh kơ đei pơmat thoi kơ buăl tơchĕng. Kră Yang băt hơđăl kơ buăl kăl kơ tơdrong kiơ, păng hăm Sư ưh kơ đei tơdrong kiơ hơnat. 'Nâu, inh bơih Kră Yang, 'Bok Kei-Dei kơ đĭ đăng kon bơngai, hăm đei tơdrong kiơ mă hơnat kơ inh? Jêrêmi, chăl 32 trong 27. Năr 'nâu, buăl gơh yak lĕch đơ̆ng hơmơ̆l găm noh. Păng buăl gô 'bôh hlĭch gah kơdih akâu. Hăm jơhngơ̆m pran 'nao, đei mơn lăm jơhngơ̆m hiôk chơt. Băt kơ kiơ, tơm đơ̆ng tơdrong noh pơm kơ buăl gô hiĕk. Păng kơplah buăl lăng tơplih, tơplih jơhngơ̆m đon, tơdrong hơdah lăm buăl kư̆m gô pơchrang tơ pah 'nguaih, tơdrong arih tăp dăr kơ buăl gô đei tơdrong hơdah đơ̆ng buăl. Tơdrong arih tơ anăp lăm tơpang ti Kră Yang, na Sư wă kơ buăl pơ̆n nuih yak năm tơ anăp păng sơng iŏk dôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ noh hăm Sư. Năr 'nâu, athei dan tơdrong arih hiôk chơt lăm buăl gô đei nơ̆r pơma, pơchrang hơdah, 'nĕ kơ chĕp răk dôm kơ lu hơmơ̆l găm. Athei ăn hơdah 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Kră Yang lăm buăl, păng pơdah ăn kơ teh đak 'nâu 'bôh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm kơ kon. Kơplah lu năr 'bĕnh kơ hơmơ̆l găm pơgăn, apinh tơgŭm kon 'blŏk oei hơmĕng kơ măt năr pơchrang tơ kơpal plĕnh kơjung to. Apinh ăn kơ kon băt kơ pơjao jơhngơ̆m kơ Ih jơ̆ tu jơhngơ̆m 'nao kơ kon. Păng hŏk pơhrăm băt kơ bơnê kơ Ih mă kơplah kon tam mă đei nơ̆r tơl tơwih. Kon lui ngeh ưh kơ đei tơdrong kiơ hơnat hăm Ih. Hơpơi kơ hơdah đơ̆ng Ih pơchrang bơhngol kon păng hơdah kơ lu bơngai jŭm dăr kơ kon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Buăl ưh kơ kăl đơ̆ng kơdih pơchrang hơdah kơ đĭ tơ kơpal plĕnh ti. Kăl kơ pơih jơhngơ̆m đĕch păng ăn kơ hơdah đơ̆ng Kră Yang pơchrang tơ lăm bơhngol buăl. Na thoi noh, đơ̆ng lăm anih măng mu noh, buăl gô 'bôh hơdah chang hơmĕng păng gô pơchrang jơ̆p kơ anih. Năr 'nâu, athei ăn kơ hơdah noh tơ'blŏk lăm jơhngơ̆m buăl. Athei iung dơ̆ng bĕ, yak lĕch đơ̆ng hơmơ̆l găm noh, păng athei hiĕk hiôk chơt, kơplah noh ưh kơ adrô̆ buăl chă 'bôh tơdrong hơdah, mă tơm đơ̆ng lăm buăl oei pơchrang hơdah noh ăn kơ lơ anih jŭm dăr kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.